Shanghai somewhere. See the town of Tangkhul. A road without blacktop. Home sweet home. And the honey without sweet, you know. Yes. Hello? Hey. But home's always home. Home sweet home is always home sweet home. Ipui phungreidang chi. Chi aka kayo. Khai phungda chi. Nana meni ha. Okay. 去没嘞？去去的你？ 一般的黑马呢，小吃推。 嗯，黑马。 这系列系列的这。 哦，这个么大姐。 黑马。 Chui, na chui hello, chui sok sana ma wei. Hanina kilos da? Ha? Khamui. Khamui, kaya kilos da? This is the bread. It's called hao khamui. It's so tasty. Yeah. And very sticky, Yeah, and very sticky. These people are making. We are buying. We are gonna enjoy at home. Masala ma jom ni shi. Yo, ama ko toji. Pila. Oh my God. Kia de hiwa. Hi kajino. Ha, are. Mai. Khi khul re. Khi khul re. Ramvali leila hi. Hai diga. Oho. Kiwi lam thei ji ya? Hani healthy sa maki ji ko, hani, pila sa. Lampu ye kata kai. Pura. Hey, come on. No, go, no, no, no. Ita tungai na kon ji di dei ji. Ita tang kon klo ni sa. Yes. Yeah, right here, see. Bapa ye? Di kiwi le le re. Ha? Sama ngai di. Hi kan ki mai lo lo le. Finally, we are in the Lambui. Very excited, right? Yes. Chui chu lo lo ni. Right. Right here. Hani chila lo khui kaila. Chi thik le ba. Kuchi de. Yu kuli. Sa shi yang kuli. Oh. Thik thik le. Chi yang kuli. Ha. Kop de la ra. Ang chi shukai yang khalei kha, ni kha, shukai rap ni mlaya. Oi, he khikla, hani awui sāzak leirang no. Tō katā no chi khai va, khai fu le zang ai la. Nu ya pha kui ji ya. Yo. Khai ro le zang mai de. Aphei le kat le ko kai, khi le kat le ko. Okay, I love Lambui. I love Lambui. Yo, leishina nai ve, le ve Lambui chang ye. Leishina rim ha nai ve. Kata kai lo, ang thawai na khumor mang sang ka che kata kai le. Hon ko. Yu khuka pe ri sha. Kuji, helicopter ka yuk kali ne. Shi, ne, kapshi, ne. Ya. Hai. Ani long nui ngang nui der ko. Yo. Ya, leishinai ya. Leishinai na ra da mai ting sa ba ji laga ni ma ka pha. Jai ka ni tau. Leishinai da ba ta khak mai da. Mai, mai, mai. Ah, mama. Ah, mama. Chennai mo, Chennai wui Mumbai mara da hānghaorali. Na, avali da sa hāngngai kana Mumbai mara da hānghaora. Ida, Chennai wui na. Avalina Mumbai rai na ji, kasonnaoli ji samphang sa kushi ji. Kya kan mak la. Ya. Avali kharjan na. Atam kushi ka samphang bai ni kharjan na sāngo da hānga. Kasonnaoli da ja. Ya, mahānglo. Ya, ya. Ya, ji sa kushi ba ra ji. Map, ang kayang. Mai, mai. Kaya nga sa nang mun do. Ai, cho, cho. Tham ni rin. Mak thei sangai ko. Ta kai le. Ai, kana ki da da de, ka de la ra sa bo bo. Ha. Ka son na je sa. Ha. Son na je. Ai, no. Ai, am ko mun bai te no sa, ni ro pui chi ma be. Ha? Ka. Aga bu ne jiba pam lan la. Ha? Jiba ne hi pam. Talan kap nui chi. Ni kap liwen. Dena. Hai. Ka lo ku bu hai la man le. Ai. Wow. Rai ni ba. 17, 18 ni unau rai ni ba. Ne la. Jiba pam la. Le. Ya, hi. Nai ava. Hiva pam la. Imphal li pam ya shi ba, karon aili pam le. Ai wa shura khana na kara. Sa mai le. Mai ha kai ya ron phai le. Ha kai. Son ya. Ai kimi san ya kara na mai di. Ya, ya. Ya, o ta ka kara. Mi ya kora ri. Mi ya kora ri. Na kara ra te mo.